Mejuah-juah man banta kerina. Bujur ninta man Tuhan, i bas kesempatan enda, meriah ukurta, i bas mburo ate tedeh. Sikelengi kami kam, ras pe sihamati kami, Bapak Kepala Desa, bage pe ras perangkat, BPD, ras anggota BPD, bage pe tokoh adat, tokoh masyarakat, bage pe tokoh agama si lit i bas kuta Surbakti enda, janah pe sikelengi kami kam kerina orang tua kami, ape pe la erndobahen, ras pe agi-agi kami Karang Taruna, janah pe bujur i bas kesempatan enda si enggo ibereken panitia man kami guna tedis ntisik i bas waktu enda. Jadi, sentabi kami man bandu kerina kekelengen kami, pakeken kami ntisik waktu, ntah ndai melala bintang tamu, tapi enda la ngkurangi kehamaten kami man bandu kerina. Kupertandaken diringku lebe, aku gelarku Immanuel Sembiring, bebere Karo, kuta kemulihen Kuta Tengah nari. Nai aku waktu SD, nai rusur bonceng bapa ku jenda, mbuat babi ras mbuat lembu. Nai. Jadi, gundari erkiteken lanai lit si dua i bas kuta enda, enggo jarang aku ku jenda. Janah pe jenda kalimbubungku ras abangku Tobat. Bujur, Bang, enggo dampingindu kami, enggo undangndu kami reh i bas kesempatan enda. Janah pe gundari aku sangana ikut i bas Kabupaten Karo, i bas anggota DPRD Kabupaten Karo. Tanda-tandaindu aku, aku gelarku Immanuel Sembiring, ntah ja lagia kita jumpa perkuankenndu, janah ersentabi aku man bandu kam kerina kalimbubu kami, Surbakti mergana, bage pe sembuyak senina kami, bage pe kam nterem anak beru kami jenda. Dung kari jambur enda nari, la kam dahi kami ku rumah sekalak-sekalak. Enggo ras kita mburo ate tedeh i bas jambur enda. Peseh tenah kekelengen kami kempak kerina keluarga. Em sitik bas aku nari, janah jenda idampingi Bang Benyamin Sembiring, bage ka pe Bang Benyamin Sembiring, caleg DPRD Provinsi, bage ka pe Dedi Sinuhaji, caleg DPRD Kabupaten Karo, Dapil 5, kami i bas tim JR Saragih, enda sitik abang enda ngerana. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Bujur i bas kesempatan si iberekenndu. Pertama-tama la meriah ukurta, sikataken bujur man Dibata, sebab iberekenNa kesempatan i bas wari si enda guna banci ngerayaken kerja tahun i Surbakti enda. Jadi maka ning kami, selamat kerja tahun lebe man bandu kerina masyarakat Surbakti enda. I bas kesempatan enda, kami tedis mewakili Bang JR Saragih. E maka ning kami sentabi man kepala desa ras panitia gendang enda, sebab Bang JR Saragih la banci hadir ras kita i bas kesempatan enda, erkite-kiteken melala kal jadwal si harus dahina. E maka isuruhna kami mewakili ia, emkap ras seninangku enda Immanuel, bage pe impalku enda Dedi Sinuhaji. Jadi jenda sitik kami lit ndai titipkenna guna nampati panitia gendang. 5 juta rupiah. E maka, erpengarapen ka kami, gelah tetap itotokenndu, sebab Bang JR Saragih enda lit sura-surana jadi anggota DPR RI i Jakarta. Jadi, ersura-sura ia guna mewakili masyarakat Karo i DPR RI, maka tetap sitotoken ras sidukung ia. JR Saragih enda, aminna lagia Saragih mergana, ia bere-bere Sembiring Milala. Ia nai sekolah SD ngasa SMP i Kutambaru, Kecamatan Munte. Ence tamat SMP nai, maka sempat ka ia STM Pijer Podi Berastagi. Erkite-kiteken situasi kegeluhen nai, la dung, pindah ia merantau ku Jakarta. Em sitik profil JR Saragih enda. E maka ula kam sangsi, JR Saragih enda aminna lagi ia pagi enggo ngantor i Jakarta, tetap kita iolih-olihina Tanah Karo enda, sebab asetna enggo itamakenna i Tanah Karo enda, emkap Rumah Sakit Efarina Etaham Berastagi. E maka labo mungkin banci ia lupa nandangi Tanah Karo enda. Endam sitik ning kami, janah i bas kesempaten enda aku pe kupetandaken bangku. Aku gelarku Benyamin Sembiring. Aku mantan kepala desa Kutambaru, Kecamatan Munte. Kepala desandu enda ras kami seprofesi. Malahan sebelum kepala desa pe kami enggo meriah. E maka aku pe mindo kang enda pertoton ras dukungenndu, sebab aku pe ersura-sura calonndu jadi ersura-sura jadi wakilndu i bas DPRD Provinsi Sumatera Utara. Kami calon arah Partai Nasdem, nomor kami nomor urut 5. Bang JR Saragih pe nomor 5, aku pe nomor urut 5. E maka pengarapen kal kami tetap itotokenndu gelah banci seh sura-sura kami enda. Janah sitik kutambahken, kebetulen Ketua BPD ah pe bere-bere kami, aku nai ras almarhum bapana pernah ka jadi anggota DPRD Karo. E maka tersinget ndai ia, kurang denga kal dana kami nina, i bas penampat ndai kutambahi ka kari 1 juta nari, bere. E maka enda me sitik, jenda pengajih-ngajih kami, enda ka pe caleg kang ia, gelah petandakenna ka bana, gelah itotokenndu ka, tambahi pal ndi. Ya, mejuah-juah man banta kerina, nande bapa, bujur kataken kami man bandu kerina. Aku pe sitik kupetandaken diriku, gelarku Dedi Sinuhaji, bebere Tarigan. Aku tading i Berastagi, adi misalna reh kam kari ku Berastagi, ntah sempat kam ku Berastagi, singgah kam ku rumahta i Berastagi, Jalan Perwira. Janah pe bas Berastagi lit ka kita buka kedai kopi, gelarna Tiga Perwira, ntah sangana kam kari reh, banci kam mampir bas kedai kopita. Jadi, mungkin kami nendu gundari, aku pe ersura-sura menjadi caleg DPRD Kabupaten Karo. Aku seri kang ras Bang Noel Sembiring, hanya nomor saja kami berbeda. Adi mungkin kari banci nendu, kami enda kompak. Jadi, gundari aku bas Nasdem Tanah Karo pe sebagai Ketua Badan Pemenangan Pemilu se-Kabupaten Karo. Jadi kami kerina caleg se-Kabupaten Karo, lima dapil, Surbakti enda masuk ku dapil 5, kompak kami kerina. Perban semangat kami ras kerina. Semangat kami, semangat kebersatuan, semangat kami guna pesikapi kuta kemulihen Tanah Karo Simalem. Kupetandaken ka lebe aku, adi pernah ingetndu, Liang Melas Datas nari naruhken rimo ku Istana Jokowi, aku si konseptorna. Gundari aku ikut kontestasi gelah siban dengan semangat kreatif, siban kutanta mejile, nande bapa. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Selamat kerja tahun. Bujur sikataken man Dibata, perban i bas kuasana kita banci denga pulung i bas jambur los Desa Surbakti enda alu keadaan sehat-sehat, ermeriah ukur kerina. Sinihamati kami Bapak Kepala Desa, Desa Surbakti, sini erbage pe jajarenna kerina, sinihamati kami nande bapa, turang senina, anak-anak kami Karang Taruna, bage pe aku ngataken bujur man panitia kerja tahun Desa Surbakti, enggo iberekenndu aku kesempaten guna reh ku kuta Surbakti enda. Pertama lebe kupetandaken bangku, aku gelarku Bobi Tarigan, bere Sebayang, si kubuat beru Sembiring Milala bere Sinulingga. Anak ipupus telu, sada diberu, dua dilaki. Aku tading i Medan. Aku asalku Mbetong. Lit anak Mbetong. Kecamatan Juhar, tehndu nge ja Mbetong e. Teh me bage, Mbetong ah terkenal engkuang. Engkuang untuk mbayu amak mbentar, iya. Aku pe lahir i jah, SD i jah, SMP, SMA i Tiga Binanga. Ya, jadi dung berenda SMA, aku ku IPB Bogor tanpa tes. Jadi aku termasuk putra terbaik Tanah Karo di samping beribu putra terbaik Tanah Karo. Jadi, tepuk tangan lebe ya. Ya. Jadi i bas berngi enda, kerehenku i bas Desa Surbakti enda, e me perban lit rencanaku i bas 2024 calon Bupati Karo. Ya. Ndai bapak-bapakta si lebe calon legislatif. Sidukung pagi Bapak Immanuel, ya, oke. Ya, sidukung. Ya, ya. Jadi aku pagi kancahna setahun nari, 2024 bulan 11. Jadi jumpa denga ka pagi kita kerja tahun Desa Surbakti enda tanggal, mbera-mbera tanggal si gundari ka. Ma bage kin? Jumpa denga ka pagi. Jadi aku enggo setahun aku keliarna keliling Tanah Karo, ku Surbakti enda pe enggo piga-piga kali. Jadi si arah kausku enda gerina nande-nande Surbakti, anak Surbakti, sahabat Botar. Botar e Bobi Tarigan. Tah lit idahndu baliho Botar-Botar nina, tah megiken radio kam, ya. Lit ka je Botar nina, aku jelmana. Oke. Mirip-mirip ras fotona, oke. Kata, pokokna ise lebe ngatakenca aku ganteng, angkat tangan. Nande koh, 3000 ngatakenca ganteng. Bujur melala, nande. Jadi aku pe la kupegedang perban melala denga anak-anakta landok denga, melala denga acarandu, reh denga pagi aku usur. Ula kam bosan-bosan, anak Surbakti enda. Jadi, mohon dukungan aku, doa restu, kam pe kutotoken kerina anak Surbakti, sangap kam kerina ncari, buah kerina sinuan-sinuanndu ras bage pe merih manuk iasuhi, sehat-sehat kam kerina, panjang umur. Bujur melala, mejuah-juah. Pertama-tama lebe patut sikataken man Tuhan, enggo iberena kita kesehatan i bas kita hadir i bas los enda. Kami mewakili Ibu Bupati ras abang kami Korindo Sembiring Milala, si gundari menjabat i bas anggota DPRD Kabupaten Karo, fraksi Partai Gerindra. I jenda kami mewakili ngatakenca man bandu kerina masyarakat Surbakti selamat ras sukses i bas kerja tahun enda. Lit ndai titipen ibabaken kami i bas Ibu Bupati nari, 2 juta rupiah, ras abang kami Korindo Sembiring Milala, e mekap 3 juta rupiah. Tepuk tangan nita lebe kerina ya, sekali nari. Enda kari serahken kami ku panitia. Labo kami gedang ngerana, ya, i bas 14 Februari, ingetndu kerina, apai kapndu si mehulina, elah pagi pilihndu. Man kam ras nande ras bapa kami, ya, labo kami gedang ngerana, mbuah page nisuan, merih manuk niasuh, sangap kita ncari. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Jadi bagenda man kam nande kami, nande bapa turang teman senina. Kami enda perwakilen i bas Leni Puri beru Surbakti, Partai Demokrat. Jadi kami ngenda, erkiteken lit ndai banna halangenna, kami ngenda mesehsa sura-surana man kena kerina. Jadi bagenda sitik man kam panitia kami, lit ngenda ibereken amplop. Adi sol bue sitikna la ta kami sekai, mari legindu alokenndu. Bujur ras mejuah-juah. Selamat kerja tahunta. Bujur ninta man Dibata i bas acara gendang enda banci kita pulung kerina i jenda. Kupertandaken lebe sitik man bangku, aku perwakilen Ibu Doktor Badikenita beru Sitepu, anggota Dewan Perwakilan Daerah, i ja pada saat tahun 2019 enggo idukung ras totokenndu ibu enda menjadi wakilta, satu-satunya wanita Karo yang duduk di Senayan. Tepuk tangan lebe man Dibata kerina kerja tahun. Jadi, mohon maaf ndai ibu la banci hadir i Desa Surbakti enda perban lit ndai sitik kendalana. Jadi kami pe labo gedangsa ngerana, man bandu pe teman-teman panitia, lit ndai sitik kal titipen ibu guna menampati acara enda. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Tepuk tangan.